Gisgug amgwesewei Wigewigu's. Wigewigu's. Na tel-nenasugsin. Ugtplutaqanminal ta'n te's'g lluigneg maqamigeminal. Situ'gupn tapu'gl ms't goqwei. Apaji-gsua'tunen ta'n goqwei alsutmeg, apaji-gsua'tunen maqamigew. Watmeg'p na wejgwi-natmeg Gepeg, Gepegewaq, teli-alsusultieg, teli-m'gutjig aq amujpa na'i ta'ioq, ula ninen maqamigeminen, pas na mu telienug'p na, jipasultipnig. Ta'n weji-tl-lugweieg'p na ugjit gina'masuti, nnjanaq awaiotmi'tij, geitu'tij ta'n teli-nemitu'tij, Munasti gina'muo'guom, gegina'mujig ta'n teli-mimajultimg. Pana nige' na ula njitmei. Gngi'guinaq, egatua'na amujpa genu'tas'g. Ula gisgug tett eim, getu' tla'tege ugjit Mi'gmewaq mimajuinu'g. Mi'gma'gi, lluigneg te's'gl ugmaqamigemual, ta'n Mi'gmewaq jel ugs'tqamu'g, me' gisgug pema pegsig. Wejgwa'tegemgeg Mi'gmewaq negaw mawo'ltijig ugmaqamigemual, ta'n telo'ltijig. Lluignegewei maqamigew alsusultieg, g'pnno'lewei pema'tu'tij, getu' siawa'tu'tij ugjit ta'n teli-alsusultieg, wli-wigmatultieg, watminen, apoqonmatultinen. Ninen na etawaqtma'tieg ilgwenugsinen Gisiteget. Apaji-gsua'tugsinen g'pnno'lewei ugjit ta'n tel-gelu'lg mimajuaqan. Ula glusuaqan telueg ugjit app napgetun. Aq ginua'tegen ta'n le'to weja'tegen Ganata. Ginua' negmow. Na espe'teg na. Ganata mu wel-nstmug ta'n telo'lti'gw. Negmow aq ginu. Getu' apje'jia'tu'tij ta'n telo'ltimg. Mu na pas ginuewe'nug, ginuewei na. 1763eg na ugtplutaqan. G'pnno'lewei ugtplutaqan na telueg: Mu netuisgetueg'p maqamigew. Aq mu ignmuetueg'p. Me' alsutmu'g nnuei maqamigew. Ula na mawi espe'teg, ta'n tujiw nestasin nnuin, ewe'wmn ugtplutaqan se'g ta'n teli-nnuin, nestasin ula wi'gas'g ms't goqwei, ta'n tujiw nestmn na, ma' punalulnu'g. So, wela'lioq, thank you very much.